बाप की सो विशाल, देख तो सरी, इस बार दिवाली को बाजार कितनो बड़ो लग्यो, कितनी सारी दुकान लगी फटाका उनकी, कम से कम 100-150 होएगी। हबार तो अपन बहुत सारा फटाका लेके चलांगा। कई बहुत सारा फटाका लेके चलांगा? अरे तो इतना पैसा कहाँ है अपना कने? अरे तू इतनो टेंशन क्यों ले यार, पैसा नी है तो कई होगो, फिर भी अपन झोलो भर के फटाका लेके चलांगा। कई झोलो भर के फटाका लेके चलांगा, पण कसे? अरे इनंग सुन, वो ऐसे। अरे दादा, कई मरवाएगो कई, ऐसे कई जूता खवाएगो यहाँ की जगह? तू तो थारा हिसाब से बाजार कर ले, मैं मारे हिसाब से कर ली जम्मा। हाँ, हाँ, थारे हिसाब से तू कर लीजे, मैं तो झोलो भर के लेके जाऊं मैं फटाका। एक, दो, तीन, चार। यहाँ तो बहुत सारा है यार, हमारो काम नहीं बनेगो। अरे, अमेरिका का सर यहाँ फटाका बेचना है, इनका कन से लूँ फटाका। अरे सर, ये चकरी दे दो। क्या चकरी? ठीक है, देता हूँ, ये लो। कोई बड़ा वाला रॉकेट और निकाल दो भैया। अच्छा। अच्छा, बड़ा वाला रॉकेट? अबे साले। यहाँ ऐसा नहीं चलेगा। हाँ, ठीक है, नहीं चलेगा तो कोई बात नहीं, दूसरी जगह से लूँगा मैं। पकड़ो। लेकिन ये साला कर क्या रहा है यहाँ पे? अच्छा, तो जितेंद्र सब्जी की दुकान लगाते लगाते फटाके की दुकान भी लगा ली है। इनको हेड़ूंगा जुलूस तो। अच्छा। अरे जितेन भैया, कई भाव दिया फटाका? कई भाव दिया? अरे भैया, ये भिंडी टमाटर थोड़ी है जो थारे किलो से दूंगा। ये फटाका है अलग अलग रेट का। तू तो या बता, थारे कई चाहे? अच्छा, अलग अलग भाव है। तो ठीक है भैया, पहला सुतली बम को पैकेट दे दो। अच्छा भैया, सुतली बम। ये लो भैया, सुतली बम को पैकेट, एक नंबर फूटेगो यो। और बताओ, कई चाहे? और भैया, वो अनार दे दो। अबे साले। और बताओ भैया, कई चाहे? अरे भैया, ये तो रेन दो, इनकी जगह कोई ऊपर जावे नी, 12 शॉट उई दे दो। ठीक है भैया। लेकिन ये साला कर क्या रहा है यहाँ पे? ये लो भैया, बहुत ऊपर जाएगा ही। अच्छा। बस भैया, मत दो कई भी, इनका सबका पैसा जोड़ दो। अच्छा, इनका पैसा जोड़ दूं? तम असो करो, इनके यहाँ लिआओ और सुन रे, इनके पन्नी में भर दीजे तू। हाँ। ला, लीड दे रे, मैं इनका पैसा जोड़ दूं। भैया, तमारा टोटल हुआ 2100 रुपया। कई भैया? अरे भैया, इतना सा बम का 2100 रुपया? कई पागल आगल समझ लियो कई मारे? अरे पागल हमने नहीं, पागल तो तूने समझ रख्या है। तूने 1600 रुपया का फटाका तो इन झोला में धर लिया और 500 रुपया का फटाका इन थैली में धर लिया, टोटल 2100 रुपया हुआ है। कई भैया, उई भी जोड़ दिया? तो नहीं तो कई, उई भी जोड़ दिया मैंने, ला दे 2100 रुपया। अरे बाप रे, उई भी जोड़ दिया, टोटल 2100 रुपया। पर भैया, तमसे कने की मैंने झोला में फटाका रख्या, यहाँ तो कई सीसीटीवी कैमरो भी नहीं है। कई सीसीटीवी कैमरो नहीं है? थोड़ो मुड़ के उना टेंट का खुणिया पे देख, जिन दो सीसीटीवी कैमरो लटक्यो देख। लेकिन ये साला कर, अबे साले। कई धल्लन झोला में आड़े से फटाका, अब दे दो 2100 रुपया और कई। देख लियो नी कैमरो, अब ला दे फटाफट 2100 रुपया। हाँ भैया, दे रियो। लो भैया। अरे बाप रे, चूनो लगाने आयो और उल्टो मारे लग गयो। अब इतना फटाका का कई करूँगा मैं?